Aduh, ya. Mak kau lagi gemne, gemne kau. Gemne, mak kau lagi ge? Kagak, udah kau, udah. Au. Ahai, ijai uku kerjo, ah. Terimo anak juragan ngen juragan, eh. Yes, kerjo uku, ah. Woi, de e anak juragan, ah. Suruh magea na. Hoi, Bau. Oi. Ijai ku kerjo, Cak? Woi, teman gelak, teman gelak. Jai ya. Gesi ken kerjo ku bilai yo? Nadeak ayah nano kerjo bilai yo mupuk. Buye gi makua. Ijai da. Mupuk gi pak doloi yo. Amilan ya na. Oke? Lah, oke. Maro ba te kemliak pupuk nak gelak. Bah. Nam ko mupuk kiro-kiro, Ja? Nam. Mantap. Mantap. Mantap nien ko mupuk. Mantap nien, oh. Tinggal ko dosis kada berapa? Berapa? Oh. Pupuk nadeak ayah ku nupuk-nupuk nien. Ku gak kacau. Gue nien. Di pupuk ayah. Maro da temau na. Da pupuk di sini maro temau sini mau. Maro ba uku majak ko kileak kercau semiro ne gero. Lah, yo. Yo do o na ember ne. Payo, payo. Nah, yo, nah, yo. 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 Mak talam yo. Uku lem ta, ah. Coa si dai ge, Pak Diau? Coa si dai ge dah. Dai ge ko war juragan, apa? Di jako, sabok no ku matu pio yo, ah. Si ngupi no mak dah. Ayah, eh. Ba dah, ba dah, ba dah, ba dah, ba dah. Tadon terajang ku be. Lungia sokok ku dah. Masih lungia si dia. Berapa? Maro te mupuk ne, Diau. Lai, lai, lai. Maso mupuk coa ko nam semiro. Barak yo, barak yo, barak yo. Ku majia, barak yo. Barak yo, barak yo. Nah, yo. Mupuk nien. Maso mupuk coa ko nam. Miro rato, ba coa rato, ah. Au. Au. Oh. Barak yo, ba, barak yo. Maso mupuk coa ko nam. Ba ko coa mupuk bok do o. Depan dek ne rato, coa rato mupuk dio. Ni aja ku pecah idup cabe nu. Au. Ni aja. Oh. Woi, aja ku da do o ne be. Wah, ku lagi. Nak pandang ayah ku usak dio. Baik dah. Gero amen uku mupuk ne be, babiak pupuk ne be. Coa babiak harus pepo ko mupuk ne dio. Yes, sai. Barak yo, barak yo, barak yo. Harus rato ne. Dia tu gituan, coa barak yo te mupuk, ah. Bagus ne kulo, eh. Au. Ladang ayah tu. Au. Si bau lak Satan di ge. Cuma kerjo ne dio. Betuk ne tagen ni sedia. Cubo kemliak ne dio, ke senam mulung kulo kerjo di kulo. La ilah, lah kebaik kerjo Satan. Si jaman warna. Anak juragan si gua meritak. Soaga nah. Si uleak ne dio. Hoi. Hoi, Satan. Buleak ku. Barak yo te mupuk, ah. Mak ko besembarangan da mupuk, ah. Mengiak nien ayah ku be. Rato, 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 barak yo, rato. Yo, ba. Nah, barak yo, ayo, coa ko tingkir ke situ madak, mak ko cah. Nah, barak yo, mudeak-mudeak lu, wak, mupuk je. Hoi, maro ba ite mai ponok, ba. Kunyau ne si suang kerjo. Maro ba. Hah? Maro ba, angan ane ko. Maro ba. Api pe gak anak juragan lah. Ibo gen ne da. Lah kebinai ko meritak si. Uku kan preman. Api kulo mi preman, ah. Sayo nara gak ko be? Maro ba ite mai ponok lah. Maro temot pio lah. Maro. Maro. Jibeak ko temot das pupuk. Lah nak ipe ku temot? Barak. Barak yo cengeng. Yo, iko yo. Yo jai. Ayah ku dah. Ipe ko ne dio? Ngadep belakang. Woi, die ko, ah. Saro ku pio, ah. Ko pio dah. Ko kerjo pio ko, ah. Ite baik nyata. Ko tamu. Oh, ya kan mantap. Ko coa temot di ko. Mau pupuk temot uku dah. Weh, uku lo. Pio, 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 pio. Pio. Ha di pio di. Ha pio, pio. Maro ko mpah tudung kileak, ko kemliak upo kidek o. Coa ku lak mpah, urus-urus ko, amen ko lawan nyo ku mpah, mpah kenu. Coa tenalau ku mpah dah. Gero nyanet bong dewek, mau angin ade. Coa si da tebong dewek dah. Ku mpah, mpah kenu. Yo ku mpah. Ba ko ye higa. Gero coa telpo ade yo? Saku, eh. Ipe ki saku ade coa telpo ade. Awei mata kewe ana dio. La ilah. Gero kacamata yok noi? Ipe bakla nu kacamata, tudung ne ku mpah ati dio, ah. Mpah lai kacamata ko, ah. Kelem ngeliak ko, ah. Ipe bakla nu dah. Wah ku, ah. Toko tudung ku mpah, ah. Me, awei okten ne upo kidek nu, ah. Bagarane bidek ganteng ku, ah. Api madeak ko ganteng? Tetek ku. Mandak bae ko dah. Ipe dio juragan? Nau mak. Coa si mai dumai dah? Asai ku coa. Patut ne ko binai meritak anak ne dio dah. Au, ah. Hoi, hoi, ade mila uleak, ah. Isi? Ite kam sira pupuk yo ba. Lak gi gian da. Cibak kam sira pupuk juragan, padek te jemua, dapet te taci be. Kuat, dio coa ku lak maling dio. Tapi te jemua pupuk na. Ngen pabrik ni kan? Di gesi pabrik, gesi pabrik o. Khusus tun menea pupuk o. Pabrik da. Wah. Umpah. Gesi. Umpah. Gesi. Umpah. Gesi dah nak sambil lebih gai. Ha. Gesi kan? Umpah. Tulung pa. Ai ko anak putu nabai ku ba dio. Lagu lamo la tanggal lemo kulo. Cetak ku. Nyebetua sejijai cocok dio. Ijai. Kai petemian ne be. Nanusung ta. Au ade kak ne. Ukum ben kira basuak ge. Ko kemliak dio anak juragan ne. Ibo ah? Au, Ibo gen ne ah. Ibo tege yo. Au. Gero na, lok coa? Lok. Woi, dio sito ne. Cengok temagea sito ne. Majok si palang ba. Au, mujuannya ko coa magea ne. Dah amen si ko magea, balik ulang ko. Balik ke nyo sudah. Hoi. Oi. Ko lak de begemuk pio. Coa lak begabok. Kamu jadi nuara gemuk he. Gila aku temu gila. Baik bagus yo. Beklak no. Iba kadang ni juragan ko. Wah. Sio da yo, da yo. Lah dah ya, dio. Wah, mani yang orang ngalio. Uku temu dio. Bukan no temok, temok belau. Makan ku. Nak kaki bado. Sulak dio. Ciga ular, temuk bae. Kerjo, coa kerjo? Coa kerjo ku. Ku jangan no. Api gi kerjo tigo? Ibo. Anak api tu? Anak juragan. Lagi cak ko majak juragan. Ku ba preman pade matur tuan. Keme pio ba de kelak-kelak dio. Najak nu uku kam sira pupuk juragan, cepat dek kam sira, najak ku jemua, dapet te taci. Cibak jemua, ko di ninyak kencawak juragan. Ko temian dah pupuk yo? Ko dah motor? Au, kai pe dalen ne. Cukup kaket dero yo wak. Uku coa ku kaket. Lagi uku kerjo pe yo. Uku pe babla kulo. Weh, mani yo. Dah ade alamat. Alamat gesi? Alamat rumah, rumah pemberita. Nek pemberita nan te lak jemua pupuk. Ni pupuk nan nu rumah ni dak o. O ba ade alamat, ku cigai tinget alamat. Lah gero te lak jemua, tinget ko coa. Ku coa dak o. Ku coa kam dak iga no. Hai budak le na. Lah ko kam dak alamat. Alamat ni pe. Weh. Ayo, gi. Woi juragan, woi. Ni juragan. Ade nu anu ko dalam rumah, ade Ibo anu. Gara coa kerjo dio. Coa uku mano, War? Mano? Woi, anak ade. Si Ibo pokok majia-majia uku anu. Terlanjur uku lalau, si be kerjo dio. Gen asen gen udi teget? Asen ke meno coa kulo ade. Jujur bae, jujur bae, gen asen udi teget? Coa kulo ade. Gesi dio? Golok. Golok tu jauh ja, tu layau. Binai. Amen nunyo coa binai. Ngakau ba, gesi asen udi teget? Au, ku jujur. Gesi, gesi? Nadeak si Iwan ano, lak kan siro pupuk. Padeak ku coa, padeak kan siro, padeak te jemua, dapet te tacei. Lak jemua. Au, kena lam mato. Kaket. Men suang coa kaket, duai. Tai ne udi tegia lak maling jemua pupuk ku. Nyawai sik jago ko lak maling pupuk ku. Moi dibilai ko kerjo lak maling pupuk. Hoi, keliak uku. Keliak uku. Jawab maksud dio. Jawab. Jawab ni. Jawab ni. Bi biaso mak kanyo. Coa, pui bai bai ya ba. Pui bai ba. Au. Lak naling nu ni kan yo. Naling nyen ah. Ya no padeak ko satan, sako ku ko jujur nyen. Ya ni ge wae peresi kulo daftaran bae ni ge. Kian padeak, ajung api dio? Gune atui ku dewek lak maling. Ya padeak ko apa? Ngen padeak ko satan, lak jemua pupuk, lak mike uku nien. Au, juragan kuat. Ilak yo. Ilak yo, kuat. Mak nien keme no gau? Au. Mak nien keme no gau? Au. Dio sejago, dio mano utang buku kute dio. Dah utang juragan lo. Iba kalau lao dah juragan lah. Aduh, oi. Mak kali gemne, gemne kau. Gemne, mak kali ge. Kagak, udah kau ada. Unyo juragan mot doh, ku mot ba. Macam jolok cak o ginu yo. Semar ko baik, se. Au, mulai unyo babai, ku mot ba. Au. Jok ni nano, saru neko sesi gibak yo. Gero, gi masih lak kerjo ya? Amen uku nyo cak kerjo, amen kumu manyo kerjo, ya sudah yo kerjo ko. Ibo nano, Ibo? Kon rejo ko. Ida gi maling o cigai jako ne? Cigai. Cigai nien? Cigai, ku hilap ane. Minta maaf kila, minta maaf kila. Maaf, juragan. Ibo. Ibo. Beno dah si badong pokua. Semak awet semane luyen ginuru. Luyen si di kerjo ne. Nawan. Ibo. Oh ya. Hoi boy. Payo kila. Payo kila. Au au au. Au ya. Lai lai pesata nano ya. Cigai ta ku dio bogoa nama yo uku ye. Oi, temajea sigi ya. Oi. Au au. Tu cerita na dio. Jano jolok na pusang pulak ko. Ngeno ya. Payo kila. Nike Satan uku ya. Jan ade ku bilai segi. Au. Ko yo matur tebuk yo kerjo. Coa si ko kerjo. Lau ku majea si nano ya. Ku majea si nano mupuk nano kan lom roca o. Guno ku sem kulo dia lak cedik. Matei ko nyarau yo. Oi pade. Coba kerajai de. Au gi. Coa ku dapet motor belau. Coa barang. Sakok ko yo, coa ku. Ade ulak sato. Nipunan sato anu yo. Yo ko mike uku kan padeak ko. Ku majea ko nano. Mat bau di dua pia. Punya ku madeak nero ne. Barang nunggu te majea. Ni ayau ku dah. Sedek mo ku magea ko nano. Coa tekiro ku bogoa. Sebenea bogoa semira dah ami cak majea ko nano dia. Ku nanggung ku ngiak ayau ku yo. Coa motor belau ko coa. Coa ku motor belau arak yo. Mucua ku. Padek nyengen ko. Ite majea ko, ko bi lalau. Ha, dia ayau. Golo-golo tu melayau ayau na. Au ayau ko. Hei, wah. So si dia kelok kok macek. Gesi nye gawe nu. Coa si kak. Uku majea Satan nano, nike Satan uku. Gero telempo ako i. Coa uku nagi jolok nagi nu ye coa. Baik lak motor belau ne ya, juragan. Ko kulo gesi lak maling pupuk ku kulo. Anu kute de yung. Manio. Mau majea ko. Pukul lak tati. Ku bi pecayo nien ngen ko ye. Payah temajea ko ye. Lalau gesi bae asen nano ngen pio da ya. Tobo yo lak maling pupuk ku. Nah, ku kan bisa merek ko tulung kawah dio, Ibo, nak ku. Dio ko gi neritak ne kerjo. Jano jolok gawe nu. Nam coa jako ne? Nam coa? Nam. Makone nam bae. Nam. Nam coa? Nam. Keliak ayah ya, keliak. Coa ku binai. Keliak. Nam coa? Nam. Makone nam bae ya. Ko kulo mak kawin igai de. Au, juragan. Ku kute nano da. Au, juragan. Cam nyama aku kak gawe udi nyedo na dio. Jadi sama-sama goreng, juragan. Dio ko lak manem cabe dio. Ko lak maling pupuk ne, cabe ati si tanem dio. Bagiak-bagiak sambal goreng ne be. Terus yo ami mopoa. Coa si masuk lem bagiak-bagiak sambea ne da gi nuyen bahwa masalah mindi bagiak sambea ne je. Manio tajak ku dado nu palong pio be uku yo. Buye ku motor belau, ku payah ku mupang terus. Tun tep kabua motor belau, ku coa dapet. Serangan jantung ku be ami ko. Macam dado ku be. Betul anak buak ku model yo, mak nyegit 10 model nu. Uku coa anak buak, ku muyau ku anak. Coa ku lak anak buak do o. Ko bi anak buak ne, ko amen ko lak namen anak. Saya nu bae ko jago, dio ko bi neritak ne, si puga ngupi nak ponok. Gen gigi nu. Cigai kupi kulo ya. Cigai beda. Dio apo lak kupi ya. Keda ulo lak manio. Nenek ambo. Coa ku bilang menea tu dah, mareak te menea. Dio ku ni bodong menea. Menea dio ngiak le igai. Ku bekeliak dok golok ayau ku tele yo. Tau tok ne tele kulo te namen. Nanya pada. Gen ade nanti ga? Hah? Gen ade nanti ga? Madeak ayah tu ga si? Hah? Melek yo, ku melek taneak yo. Coa, coa si do ke si nadeak nanti ga? Hah? Coa, kajak ba dio belek. Kajak ba dio belek. Ku cigai tapi dak ku dio gai. Arba belek ba. Belek. Sudo, kajak ba dio belek. Kajak ba dio belek. Belek. Cigai tu kuno ku dio. Belek. Kalau belek salam kila. Salam kila. Salam kila. Salam. Gero jo. Sebalik yo. Ayo. Nah. Belek te, Ibo. Gajai nu cigai gen igai. Gero. Mulai uyo bak ko kerjo ngabdan ayo ko, ku coa dapet motor belau. Mak ko kerjo kau. Oh. Mujua ku coa dapet motor belau. Woi. Lah lah lah. Itu ba belek kami yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bak ko jelau ko kenung kute. Ae ku buye ke motor belau ke nui yung. Mujua ku. Mujua nu kulo dah. Alhamdulillah. Ku majea ko nano je. Ko bolo nano yo ko. Uyo coa ko nasai mapea dungu-dungu ai gi benien, nah sako telak kerjo nien. Bi lak maling narak pupuk ku. Anyo rau yo putus si temajak kerjo. Mbui di bilai lak nerusak ne be do'o ko. Uyo ade anak awei o kulo, coa kulo si nagen di nawe ne ubo. Coa si Ibo hane ubo. Au uyo cigai si datai ne ga kerjo dewek o ba. Cigai temudak pecayo kena. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ibo tegi.